ଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ମାନେ ସବୁ ଦେଖ, ଆର୍ ଏସ୍ ଅଗ୍ରୱାଲ ବହିର କେତେଟା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନିଆହେଇଛେ ଆର୍ କେନ୍ତି ସର୍ଟ ଟ୍ରିକ୍ ରେ କର୍ମା ସେ ହିସାବେ ଦିଆହେଇଛେ। A man sell an article at a loss 10%. Had he bought it at 20% less and sold it for Rs 55 more, he could have gained 40%. What is the cost price of the articles ବୋଲଛେ। ପହେଲେ ସେଲ୍ କଲା ଗୁଟେ ଆର୍ଟିକଲ୍, କେତେ ଲସ୍ ହେଲା? 10%। ତାପରେ ସେ କେତେ ଦେଇ ଘିନିଥିଲା? 20% ଲେସ୍ ରେ। ଆଉ ବିକଲା ବି କେତେ? 55 ଟଙ୍କା ଅଧିକରେ। ବୋଇଲେ କେତେ ଲାଭ ପାଇଲା? 40%। ବୋଇଲେ cost price of the article କେତେ ବୋଲଛେ। ବୋଇଲେ ଏନ୍ତା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପହେଲା କେନ୍ତା କର୍ମା ଦେଖ। ପହେଲା ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା। ପହେଲା ଦେଖ, ଇ ଟିକେ ଇ ଲସ୍ କେ ଆଗୁ ନା ଲେଖ। ପହେଲା ଇ ଲସ୍ କେ ଲେଖମା। 20% ଲସ୍ ବେଲେ କାଣା ଲେଖମା? 80/100। ତାପରେ ଗୁଣନ ଚିହ୍ନ ଦେମା। ତାପରେ ଇଟାକେ ନା ଲେଖ, ଇଟା ଲାଭ ହେଇଛେ, ଇଟାକେ ଲେଖମା। 40% ବେଲେ କେତେ ହେବା? 100 ପ୍ଲସ୍ 40, 140 ହେଲା, 100 ହେଲା। ତାପରେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା। ତାପରେ ଲସ୍ କେତେ ହେଇଛେ ଲେଖମା, 10%। ଏଟା ଟ୍ରିକ୍ ହିସାବେ ହେଲା, 90/100 ପ୍ଲସ୍ କାଣା ଯେ ମୋର୍ କେତେ ହେଇଛେ? 55। ବୋଲେ 55 କେ ଇନ ଲେଖମା। ତାପରେ ଦେଖମା, ଇନ କଟୁଛେ କାଁ ଦେଖମା। 20 ଚଉ 80, 20 ପଞ୍ଚା 100। ଶୂନ ଶୂନ କଟଲା, 2 ସତା 14, 2 ପଞ୍ଚା 10। ବୋଲେ ଇନ କେତେ ପହଞ୍ଚିଲା? 4/5 ଗୁଣନ 7/5। ତାପରେ ଇନ ବି କାଟମା, ଶୂନ ଶୂନ କଟଲା, ବୋଲେ କେତେ ହେଲା? 9/10 ଯୁଗ 55। ଏତ୍କି ବୁଝଲ। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, 7 ଚଉ କେତେ ହେଇଯିବା? 28, 5 ପଞ୍ଚା କେତେ ହେଲା? 25। ତାପରେ ଲେଖିନେମା 9/10 ପ୍ଲସ୍ 55। ଏତ୍କି ବୁଝଲ। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, ଇନ ଯୁଗ ଅଛେ ବେଲେ ଇ ସାଇଡ୍ କେ ହେଲେ କାଣା ହେଇଯିବା? ବିଯୁଗ ହେଇଯିବା। 28/25 ମାଇନସ୍ 9/10 ସମାନ 55 ଲେଖ୍ମା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, ଇଟା କାଟ୍ମା, 5 ଦୁଣେ 10, 5 ପଞ୍ଚା 25। ଏତ୍କି ବୁଝଲ। ବେଲେ ଲସାଗୁ କେତେ ବାହାରିଲା? 50 ବାହାରିଲା। ହେଲେ ବୁଝଲ ତ, 28 ଦୁଣେ କେତେ? 56। ବିଯୁଗ ଦେମା, 5 ନୁଆ 45। ସମାନ ଜାଣା କାଣା ଦେମା? 55। ଏତ୍କି ବୁଝଲ। ତାପରେ ଦେଖ, 56ରୁ 45 ଗଲେ କେତେ? 11। ବିଭକ୍ତକ 50 ସମାନ 55 ଜାଣା ଅଛେ, 55 କେ ଇନ ଲେଖିଦେମା। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, 55 ଗୁଣନ 50 ବିଭକ୍ତକ 11। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, 11 କେ 11, 11 ପଞ୍ଚା 55। କେନ୍ତି ହେଲା ବୁଝଲ? ତାପରେ ଇଟା ଗୁଣନ କର୍ମା, 5 ଶୂନ ଶୂନ, 5 ପଞ୍ଚା 25। ବେଲେ କେତେ ବାହାରିଲା? Cost price of the articles କେତେ ହେଲା? 250। କେନ୍ ଅପସନ୍ ରେ ଅଛେ? ଅପସନ୍ ସି, ଏଟା ହିଁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଇ ହିସାବେ କର୍ମା ବେଲେ ଭଲସେ କରିପାର୍ମା, ଆର୍ ଅଲଗା ମେଥଡ୍ କର୍ମା ବେଲେ ଲେଟ୍ ବି ହେବା ଆଉ ଟାଇମ୍ ବି ଲାଗ୍ବା। ଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଖ କାଁ ବୋଲଛେ, a man sell an articles at a profit of 20%. If he had bought it at 20 less and sold for Rs 5 less, he would have gained 25%. Find the cost price of the articles ବୋଲଛେ। ଏନ୍ତା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଇଥିଲେ କେନ୍ତା କର୍ମା ଦେଖ। ପହେଲା ପ୍ରଫିଟ୍ 20% ହେଇଛେ, ଫିର୍ ଘିନଲା କେତେ ହେଇଛେ? 20% ଲେସ୍ ହେଇଛେ। ଫିର୍ ବିକଲା ଯେ 5 ଟଙ୍କା ଲେସ୍ ହେଇଛେ, ବେଲେ ଫିର୍ କାଣା ଅଛେ? 25% ଫିର୍ ଗେନ୍ ହେଇଛେ। ବେଲେ ଫାଇଣ୍ଡ ଦ କଷ୍ଟ ପ୍ରାଇସ୍ ବୋଲଛେ। ବେଲେ ଏନ୍ତା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କେ ପହେଲା କାଣା କର୍ମା ଦେଖ, ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା। ଇନ ପହେଲା କେନ୍ଟା ନେମା ଦେଖ, ପହେଲା ଇଟା କେ ନେମା। 20% ଲେସ୍ ବେଲେ କେତେ ହେ? 80/100। 20% ଲେସ୍ ବୋଲଛେ ବେଲେ 100ରୁ 20 ଲେସ୍ ହେଲେ କେତେ ହେଲା? 80/100 ହେଲା। ତାପରେ ଗୁଣନ ଦେମା। ତାପରେ କାଣା ହେଇଛେ? ତାପରେ ଇଟା କେ ନେମା, 25% ଗେନ୍, ଇଟା ସର୍ଟ ଟ୍ରିକ୍ ହିସାବେ। 25% ଗେନ୍ ବେଲେ କାଣା କର୍ମା? 125/100। ତାପରେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା। ତାପରେ କାଣା ହେଇଛେ? ଇଟାକେ ପ୍ରଫିଟ୍ ହେଇଛେ କେତେ? 20%, 120 ଲେଖ୍ମା। ଆଉ କେତେ ଲେସ୍ ହେଇଛେ? 5 ଲେସ୍ ହେଇଛେ ବେଲେ ଯୁଗ ଇନ 5 କର୍ମା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ଏତ୍କି ଯଦି କରି ଜାନଲା ନାଇଁ, ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, କାଟା ବଛା କର୍ମା। ଟିକେ ଗୁଟେ ଠାନେ କଲେ ବି ଆନ୍ସର୍ ବାହାରେ, ଯେ ମୁଇଁ କାଣା ଲେନ୍ଥି ଶିଖ୍ବ ବୋଲି କରୁଛେ। 20 ଚଉ 80, 20 ପଞ୍ଚା 100, 25 ଚଉ 100, 25 ପଞ୍ଚା 125। ବେଲେ ଇନ କେତେ ରହେଲା? 4ର 5 ଗୁଣନ 5ର 4। ତା ବି ତାକେ ବି କାଟିଦେମା। ଶୂନ ଶୂନ କଟଲା, 2 ଛଅ 12, 2 ପଞ୍ଚା 10। ଫେର୍ ଇନ କେତେ ରହେଲା? 6ର 5 ଯୋଗ 5। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, ଗୁଣନ କର୍ମା। 5 ଚଉ 20, 5 ଚଉ 20। ତାପରେ ଇନ କାଁ କର୍ମା? 6 ବାଇ 5 ଲେଖ୍ମା, ପ୍ଲସ୍ 5 ଲେଖ୍ମା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ ଦେଖ, ଇନ ଯୁଗ ଦେଇଛେ, ବେଲେ ଇ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ଗଲେ ବିଯୁଗ ହେଇଯିବା। ବେଲେ ପହେଲା କଟବାକେ ଦେଖିଦେମା, 20କେ 20, 20କେ 20। ବେଲେ ଇନ କେତେ ବଞ୍ଚିଲା? 1ର 1 ରହେଲା। ଇ ସାଇଡ୍‌କେ ଗଲେ କାଣା ହେଇଯିବା? ଯୁଗ ଅଛେ, ବେଲେ ଆଡ଼େ ଗଲେ କାଣା ହେଇଯିବା? ବିଯୁଗ ହେଇଯିବା। 6ର 5 ହେଲା। ତାପରେ ସମାନ ପରେ କାଣା ଲେଖ୍ମା? 5 ଲେଖ୍ମା। ତାପରେ ଦୁଇ ଲୋକର ବିଯୁଗ କର୍ମା। ଇଥି ଲସାଗୁ କେତେ ବାହାରିଲା? 5 ବାହାରିଲା। 5କେ 5 ଗୁଣନ 1 ସମାନ 5 ହେଲା, 1 ଗୁଣନ 6 ସମାନ 6 ହେଲା, ବାଇ 5 ହେଲା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? 5ରୁ 6 ଗଲେ କେତେ? 5ରୁ 6 ଯିବା କେଁ? 6ରୁ 5 ଗଲେ କେତେ? 1ର 5। ସମାନ କେତେ ରହେଲା? 5। ସମାନ ଇହାଦେ କାଣା ହେଇଯିବା ଦେଖ, ଇ 5, ଇ 5 ଗୁଣନ ହେବା, ବିଭକ୍ତ ହୋଇ। ବେଲେ 1ର ମୂଲ୍ୟ ଭାଗ କଲେ କିଛି ନାଇଁ ରହେଲେ, 5 ପଞ୍ଚା କେତେ? 25। କେନ୍ ଅପସନ୍‌ରେ ଅଛେ? ଅପସନ୍ D, ଏଟା ହିଁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଆମେ ଯଦି ଇ ହିସାବେ କର୍ମା, ଜଲଦି କର୍ମା, ଆର୍ X ନେଇକରି କର୍ମା ମାନେ ଲେଟ୍ ହେବା। ଏଟା ହିଁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, Rs 25। କେନ୍ ଅପସନ୍‌ରେ ଅଛେ? D, ଏଟା ହିଁ ରାଇଟ୍। ଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍‌ରେ କାଣା ବୋଲଛେ ଦେଖ, A book seller sell a book at a gain of 10%. If he had bought it at 4% less and sold it for Rs 6 more, he would have gained 118 3/4%. The cost price of the book ବୋଲଛେ। ଗୁଟେ ବୁକସେଲର୍ କାଣା ସେଲ୍ କଲା କେତେ ଟଙ୍କା ବୁକ୍‌ଟେ ଯେ 10% ଲସ୍, କାଣା ହେଲା, ଲାଭ ହେଲା। ତାପରେ ହେ କେତେ ଟଙ୍କା ଘିନିଥିଲା? 4% ଲେସ୍‌ରେ। ଫେର୍ ବିକିଦେଲା କେତେ? 6 ଟଙ୍କା ମୋର୍‌ରେ। ଫେର୍ କେତେ ଲାଭ ପାଏଲା? 118 3ର 4। ବେଲେ କଷ୍ଟ ପ୍ରାଇସ୍ କେତେ ବୋଲଛେ। ବେଲେ ଏନ୍ତା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍‌କେ କେନ୍ତା କର୍ମା ଦେଖ, ଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍‌କେ ପହେଲା କେନ୍ତା କର୍ମା ଦେଖ। ପହେଲା ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା, ପହେଲା କେତେ ଲେସ୍ ହେଇଛେ ଦେଖମା, 96 ବାଇ 100 କର୍ମା, ଗୁଣନ, ଇଟାକେ ଯଦି ଆମେ କନଭର୍ଟ କଲା କେତେ ହେଇଯିବା? 475 ବାଇ 400 ହେଇଯିବା। ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦେମା, ଇନ 10% ଗେନ୍ ହେଇଛେ, ବେଲେ 110 ବାଇ 100 ପ୍ଲସ୍ କାଁ କର୍ମା? 6 ମୋର୍‌କେ 6 ଲେଖ୍ମା। ତାପରେ କାଟ୍ମା, ଏଟାକେ ଯଦି କାଟିଦେମା ନେକେ କେତେ ହେଇଯିବା ଦେଖ। ଏଟାକେ ଯଦି ଆମେ କାଟିଦେମା, ଏଟା କେତେ ହେଇଯିବା? 24ର 25 ହେବା, ଗୁଣନ ଏଟା କେତେ ହେଇଯିବା? 19ର 16 ହେଇଯିବା। ଆଉ ଏଟା କେତେ ହେଇଯିବା କାଟିଦେଲେ? 11ର 10 ପ୍ଲସ୍ 6। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ ଫିର୍ କଟବାକେ ଦେଖିଦେମା। ଇନ କାଣା କଟବା? 4 ଛଅ, 4 ଚଉ, ଫିର୍ 2 ତିରି, 2 ଦୁଣେ। ବେଲେ କେତେ ହେଲା? 3ର 25 ଗୁଣନ 19ର 2 ସମାନ କାଣା କର୍ମା? 11ର 10 ପ୍ଲସ୍ 6। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ କାଣା କର୍ମା ଦେଖ, 19 ତିରି କେତେ ହେଇଯିବା? 57 ହେଲା। 25 ଦୁଣେ କେତେ ହେବା? 50। ତାପରେ 11ର 10 ପ୍ଲସ୍ 6 କର୍ମା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ ଇନୁ ପ୍ଲସ୍ ଅଛେ, ଇଆଡ଼େ ଗଲେ କାଣା ହେଇଯିବା? ମାଇନସ୍ ହେଇଯିବା। କେନ୍ତା କର୍ମା ଦେଖ, 57 50 ମାଇନସ୍ 11ର 10 ସମାନ 6 କର୍ମା। ଏତ୍କି ବୁଝଲ? ତାପରେ କାଣା କର୍ମା ଦେଖ, ଇତାର ଲସାଗୁ ବାହାର କର୍ମା। 10କେ 10, 10 ପଞ୍ଚା 50। ବେଲେ ଲସାଗୁ କେତେ ବାହାରିଲା? 50 ବାହାରିଲା। 57କେ 57, ମାଇନସ୍ ଚିହ୍ନ ଦେଲି, ତାପରେ 11 ପଞ୍ଚା 55 ସମାନ 6 ଅଛେ। 57ରୁ 55 ଗଲେ କେତେ ହେବା? 2ର 50 ସମାନ 6 ଲେଖ୍ମା। ତାପରେ କାଁ କର୍ମା ଦେଖ, 6 ଗୁଣନ 50 ବିଭକ୍ତ 2, କାଟିଦେଲେ କେତେ ହେବା? 2କେ 2, 2 ତିରି 6। ତାପରେ 50 ଆରୁ 3 ଗୁଣନ କଲେ କେତେ ହେବା? 150। 150 ଆନ୍ସର୍ ହେଲା। The cost price of the book କେତେ ହେଲା? 150। କେନ୍ ଅପସନ୍‌ରେ ଅଛେ? ଅପସନ୍ C, ଏଟା ହିଁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଇ ହିସାବେ କଲେ କରିପାରମା, ଖାଲି କଟା ବଛା ଟିକେ ଲାଗ୍ବା, ନାଇଁହେଲେ ଆରାମସେ ଆନ୍ସର୍ ବାହାରବା।